Алимы в своих проповедях часто советуют посещать кладбища, дабы в напоминании мусульманам о последнем пристанище, совершении благих дел и необходимости вести праведный образ жизни. Такой возможности у жителей села Бердюрт ранее не было. За отсутствием здесь кладбища жители хоронили своих усопших в соседних поселениях. В рамках договорённости главы Республики Ингушетия Махмуда-Али Калиматова и президента фонда «Сафмар» Микаила Гуцериева здесь возвели кладбище, учитывая пожелания и рекомендации старейшин и духовенства села. Особенно хӀанз кашамаш доацаш моттиг, кашамаш выделить даь моттиг да ер тха, цхьа бакъда, кхы гонахьа даь хӀама, уж хӀама дацар, хӀанз шоана гуш дар да ер. Ер хиле даь вахар дац иштта тоадаь. Дам вай вахар ма дий ер, оцу хьадахка дезаш дерг уж. Но, тем не менее, ер чӀоагӀа хоза даь, дика баь болх ба. Ший хӀаман цани, ший къаман, ший мехка дона кийчдеш, хоздеш, тадеш, дӀаводаш волаш вола саг дона аьттув бойла-кх. Микаил, дега чура, о Бердюрт цӀерагӀа болаш бола наха дона, наьха цӀерагӀа дона хьона баркал оал аз. Хьай даьна-нанна тӀера, хьай дезалашта тӀера, хьайна хала хьара аьнна хетача хӀаман тӀера Дала къоабал сагӀа долда хьа. Тхона доккха совгӀат даьд Ӏа. Тхона даь ца Ӏеш, о мехка моллагӀа вола да хьаша да хьа чу ваьлча, шоай беннараш дона бицбеш бацар, шоаш бала безилга ховш ба-кх ераш аьнна дона, цӀи яккхийта Ӏа, вай байракх лекха айяй Ӏа дона. Возводить кладбище в селе Бердюрт начали весной текущего года. Забор в длину около 450 метров с центральными воротами и заасфальтированным подъездом имеет и свои парковочные места. Внутри беседка, а также имеется переносной зонт. Снаружи отстроен молельный дом с прилегающей к нему комнатой для инвентаря. Лопаты, бензокосилки и вся необходимая утварь в ней уже имеется. Эшаш долаш долча гӀулакха дона, цхьа хӀама ер дар-кх аьнна дона, тоам боацаш дона, кхачо йоацаш дона, эсала долаш дола хӀама Ӏа тӀа ца дохийташ дона, мел долаш дола толаш дар хьатӀалаттадаьд тхона дона. Хьатохаш дола кулг дона, кхы дикагӀа тоха йиш йоацаш дона, из ца тоьхаш дона, а, иштта мегаргдац оалаш дона, переделать дайташ дона, болх лелабаьб тхо царна дона. ХӀанзалца мы соседний юрташ дӀа-хьа кхувр, вен сага. ХӀанз саг дӀавага ца везаш, прям укхаза саг дӀавала тхай ду, дӀавоагӀачунна, иштта тхо моттиг тхоца. Тахан хьакхоавенав со, укхаза ер доккха совгӀат да, укхаза зӀамига юрт да. Цхьа хул йоккха юрташ там, понятно, укхаза, но тхона чӀоагӀа совгӀат да из. Село Бердюрт основано в 1999 году. По данным на 2023 год, здесь проживает более 1100 человек. Село развивается активно, реконструируется инфраструктура, отстраиваются социальные объекты. В связи с этим местные жители выражают особую благодарность и руководителю субъекта Махмуду-Али Калиматову. Ше хьатӀавеча хана, тахан вай латташ волаш вола дона, паччахь дона, Махмуд-Али. Сих-сиха тхо юрт кхача а кхоачаш, эшаш дар фу да хьажа дона, хоза дона тхона, эшаш долча гӀулакха дона, ший низ кхоачаш бараме дона, новкъостал деш хьавоагӀаш ва. Ер Микаил хьачувалаваь, кху Микаила цани моттигаш баь, халкъа, мехка из накъавоагӀаш волаш дона, цо беча балха дега чура дона, Махмуд-Ӏалийна дона, баркал ала, Даьла раьза хийла ала дона, наха векал ваь ва со дона, о юртарча дона. Цу веза хила вола Дала ше дона, беркат шийгара совдоаккхаш, мехка накъавоалаш дона, мискача наькъа дона, хила ма везаре дахулаш дона, да войла вайна цу Махмуд-Ӏалийнах дона. Реставрация кладбищ в Ингушетии началась в прошлом году. В рамках первого этапа было отреставрировано 42 кладбища. Сейчас уже в ходе второго этапа восстановят ещё 28. Из них 25 мусульманских и три православных. Всего программа включает в себя более 100 кладбищ и завершить планируется в течение двух лет. Адам Мережков, Али Зязиков, Магас 24.